जो अनलिमिटेड जीबी मेमोरी, चाला आयो, सरना आयो, चिचकी रई नम्है दिमाग रूप नू, आल रूप नू, आल खद्द रूप नू, ई धरती नू जन्म चिचकी रई, अदिन इस्तेमाल नना। ई धरती, ई समाज, ई हुरमी निंग्है मनो। अक्कुन निंग्है, बरना उल्ला नू मनो। से लेखा बअदन कि भाई, घड़ी घड़ी बअदन कि जो समाज चलरा लगी, अभी चलने के चाड़ रई, और एन्दरा हिके अदिन समझना की जरूरत रई। अक्कुन नाम, मैं तो खेते करी, बनिया दूसरे खेते करी, तो आप आर सुनो खेते करी, हाले को कुर्मी रई, खेस रई, लेकिन अभी आपका शरीर में खून नहीं है क्या? आपको क्या जज्बात नहीं होता है क्या? आपको क्या हिम्मत नहीं होता क्या? आप किससे डरते हो भाई? आप किससे डरते हो? अगर तलवार चलाना तो तलवार चला, डंडा चलाना तो डंडा चला, अगर प्यार से चलाना तो प्यार से चला। लेकिन जागो, जब तक नहीं जागेगा, इसी तरह समाज शोषण करते रहेगा, बेटी को, बहन को, सबको शोषण करते रहेगा। खने बअदन नाम मानसिक रूप से बीमार रअदत, लेकिन निमन दोबारा, ये प्रार्थना, हाथी ई संसार ता ताकतवर चला रई। से लेखे नाम भी ताकतवर रअदत। लेकिन नाम चिन्हा पोल्लदत, नम्है पहचान गुम मंजकी रई, आ पहचानन दोबारा जगाबअना की जरूरत रई। अदिन तेंगा लगदन, ओंटा हाथी रई यार, हाथी बारी होले खेड्ड नू, ये पहले हेअ चिअनर। इतना हेअ बड़ा के जाए नू। सामान नंबर, और खेड्डन हेअ चिअनर, एकदम, अरे बड़ा मने के जाए। अब छोटे रई, आद नतगी नकम पोल्ली, इत्तरा को सिंगड़ी नकम पोल्ली, लेकिन जब आद कोहा परदी काली, अन्नो हूँ अदिन अन्ना आलस, आस जो दोस्ता साल, आस हेअ चिअदस खेड्ड नू। आबारी हूँ आद छुट्टी मला, आबारी तो आद खच्चा सकी, लेकिन अदिही मेंटल एन्दर रई, अदिही दिमाग नू एन्दर बात उक्की रई, कि मला ए तो हेचका रई ना, एन तो नकम पोल्लन, से लाग पूरा जिंदगी आद ठीक काली, लेकिन आद खेड्डे हेचका एपन खच्चा पोल्ली। एन्देरगे सिर्फ आद मानसिक रूप से बीमार रई। आद इकला हो कालो कि एन इतना बड़का ताकतवर रअदन, इतना बड़के शक्तिशाली रअदन, होले तो आद तो खच्चो की बोंगो कालो। से लेखे नाम भी ताकतवर रअदत, नमन तो हुरमी ताकत रई, हुरमी शक्ति रई, खन्न रई, कुक्क रई, आद रई, शरीर रई, हुरमी रई मतलब। लेकिन नम्है दिमाग नू, नम्है दिल नू एसी बसकी रई कि आस बोलना सीखदस, आस पढ़ना सीखदस, चिन्हना सीखदस, एन्ने बओस, अन्ने बओस, आस पढ़चका रअस, आस एन्ने रअस, एन्ने रअस, आ बातन भुला कला। बाकी एन हूँ आ चीजे रअदन। अगर नीन जवाब चिअदय सबातरू, तो एन हूँ सबातरू जवाब चिओन। एन्ने इकला सिखोर, अउला धरती निम्है मनो। ये बिरसा मुंडा, वीर बुधु भगत, गेच्छा मला, दुनिया दुनिया नू काला तो वीर बुधुस ही नामे बअनी, और नाम नम्है धरती नू पड़का, सेला गामी पद्दा नू परदका आलासिन नाम कभी पुराना ना करता। भगवान नेखय? भगवान पुरखर हिकनर, आयो बाबा हिकनर, और ने हूँ ई धरती नू भगवान मल्ला, ने हूँ मल्ला भगवान, और नाम धरती और पुरखारिन मानदत, अदिन भगवान मानदत। खने दूसरा जैसे बअनर, गॉड इज़ ऑलवेज़ थिंग। क्रिश्चन बअनर गॉड इज़ एवरीथिंग, और मुसलमान बअनर नबी को जो हासिल हुआ था खुदा से, पैगाम तक इस्लाम जिंदा रहेगा। और हिंदू बअनर 85 योनि तक हमारा धर्म जिंदा रहेगा, बाकी कोई जिंदा नहीं रहेगा। एन बअदन सिर्फ और सिर्फ ये जो सरना धर्म है, आदिवासी धर्म है, सिर्फ यही जिंदा रहेगा, क्योंकि तुम काल्पनिक बनाया है, तुम झूठा का एक उदाहरण पेश किया है, लोगों को बरगलाने का कोशिश किया है। नीम पटना की कोशिश नहीं करता। नीम सही मायने नू धर्मन नाटक कमचका रअदर और नाटक गिरो नू रामायण महाभारत जाता। लेकिन नम्है धर्म नू सदा धर्म रई, शक्ति धर्म रई, आद निंग्है ऑटोमेटिक मनी। आलर बअनर कि पहले औरत हुआ या मर्द हुआ, ये नम्है धर्म रई, नम्है धर्म रई, औरत मर्द कुछ नहीं हुआ। इस धरती के अंदर ऑटोमेटिक सृजन होता है, सृष्टि का ताकत है। खने जब गर्मी उल्ला रई, जब बिड़ना उल्ला रई, तब ई धरती में उतना कीड़ा मुका माल रई। लेकिन जैसे बरसात मनी काली, तो हुरमी कीड़ा, इंजो, हड़ा, इंजो, गुंगी, ककड़ो, हुरमी अपने आप मना लगी। ये कौन सा धर्म में लिखा है कि पहले औरत हुआ था कि मर्द हुआ था, पहले जनी हुआ कि मर्द हुआ था? ये तो व्यर्थ है। तो सेले सोचा, निमा दिमाग के सोचा, ये तेंगा लगनर, आर बिल्कुल गलत तेंगनर। सेले ही, खने बअदन, धर्म आधार पढ़ा, लिखा और बुद्धिन भाग्य उपयोग नन्ना की कोशिश नना। एन्देरगे नाम एन्दरा नन्दत, नाम मेहनती रअदत, नाम ताकत रअदत, फुल बिच रअदत, नाम एन्दरा नन्दत, ढेलफोड़ा गने पखन खोटका रअदत। अरे ढेलफोड़ा गने पखन खोटो? ढेलफोड़ा गने ढेका खोटो। सेले नाम अन्ने मेहनत नन्दत, एकासे मेहनत नन्दत, ढेलफोड़ा गने पखन खोटो। तो नीम आलर बओर, अरे, तो बहुत मेहनत किया, देखो पसीना पसीना हो गया, बहुत मेहनत किया। अरे, अरे, वो तो बेवकूफ़ी काम किया है, वो तो दिमाग का इस्तेमाल किया ही नहीं। लोगों के प्रति वो गुमराह होकर उस तरह से काम किया है, उसको मेहनत नहीं बोलते, उसको बेवकूफ़ बोलते हैं। सेले बेवकूफ़ बना के बारी उठा और बारी उठा के ने सोचा। सेले आदिवासी सहयोग समिति रांची जो फौजी पुलिस की ग्रुप हिके और एम फौजी पुलिस आलर, नौकरी पेशा आलारिन, ओर्मारिन जोड़चकम, और जोड़अर की एन्ने जो प्रोग्राम मनी, आ प्रोग्राम नू नीम जितना इसन उक्कर रअदर, इकट्ठा मंजका रअदर, बरचका रअदर, आलर गुसन समर्थ मल्ला कि आ बग्गे ई बग्गे टेंट, जनरेटर, आदि सब खर्चा ननोर, की जगह होते सोरगा तनोर, और खद्दर की जब एरल नार, और एन्दरा पता मल्ला, और एकासे मैसेज चिओर। आ इत्ते मजियन बरचा, एम दुनिया नू कुद्दम, दुनिया नू एरदम, दूसरा धर्मर गही, अन्य धर्मर गही कोहा कोहा धर्मशाला, कोहा कोहा मठ, कोहा कोहा अन्ने बनचका रई। अपना चीजन हमने निगरान पल्ला। हाँ, ये भाषण चल रहा है, हिंदी में। हाँ, थोड़ा सा टलना था। एन एका समाज ती बरचका रअदन, आ समाज एकसन रई, और एन आ समाज ती बरचका रअदन, तो एंग्है एन्देर रेस्पॉन्सिबिलिटी रई। आ रेस्पॉन्सिबिलिटी दिमाग नू जगाबआ गे एम पद्दा पद्दा कालदम, ई आदिवासी सहयोग समिति थ्रू, ई दादा सकादस, चितरंजन दादा सकादस, एम बारे नू, एम अक्सर पद्दा पद्दा कालदम, भाई, खद्द खर्रा नम्बर गही, खद्द खर्रा नम्बर गही, एन्ने जगह जगह नू कालदम, और तेंगदम होरमारिन कि बरा, मुख्य धारा नू बरा, झरा अरखिन अम्बा, और ई धारा नू बरा, और खद्द खर्रन पढ़ता और लिखता, और जेतना निम पढ़ता और लिखता खद्दरिन, इतना ज्ञान मनो। बअनर, ओन्टा कहावत रई अंग्रेजी नू, "माइट इज राइट।" निकिम तेंगो, तेंगा ओंगो, "माइट इज राइट" एन्देर है के? Might is right का मतलब है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। जिसकी लाठी उसकी भैंस का मतलब है कि जिसके पास पावर है, उसका सब कुछ है, जिसका पावर नहीं है, उसका कुछ भी नहीं है। लेकिन एन इन्ना बअदन, दावा के साथ बअदन, और ई बातन धरती नू, एंगा कुदरत का धरती नू बअदन, ये चैलेंज नंदन, और जेतना आलर गही होरमर ती रिक्वेस्ट नंदन कि जिसके पास ये है, जिसके पास ये दिमाग है, उसका दुनिया है, जिसके पास ये नहीं है, आज कुछ भी नहीं है। आज एक सोशल मीडिया के द्वारा हम लोग के मौका मिला है मंच को बनाने का और खड़ा करने का। इस मंच में आओ, हम लोग को मंच के बात सुनो। दादा बगर बहुत टैलेंटेड रअनर और देश दुनिया कुद्दियर, और जब तक बअनर, आगे कहावत रहचा, कुद्दोय न बेद्दोय, ओक्कोय न खख्खोय। तो आ चीज ए भाई भैया, यथार्थ मनी। एम दुनिया नू कुद्दम, देश नू, विदेश नू, भारत देश मला, झारखंड राज्य मला, अफ्रीका, US, इथियोपिया, आ तरा काला काला, आ एन्ने एरकम दुनियन, अन्ने आ बातन एम पद्दा पद्दा तेंगदम, कि बाबू एन्ने नना, आयो एन्ने नना, से एन जेतना भी सुनता रअदर आयो बाबा बगर, खद्द खर्रा जेतना रअदर, आर इन्ना इसन सेंचकर रअदर, ई ओन्टा जिया नू ओन्टा बात होअर काल के, आर नेखय माँ बाप गही कोई बात मल्ला, आरिन काल के तेंग के कि एन्ने नना, दादा बगर, आयो बगर, धर्म गही अगुवा बगर, सेंचकर रअदर, आर एन्ने बालियर, एन्देर गे बालियर, का कमा कते बालिया, खद्द खर्रा नम्बर गही बरचका रअदर, कमा कते बरचका, केना कते बरचका रअदर। तो आ बातन जिया नू पोका, और होरमा आलर काला तेंगा, अगर ओन्टा ओन्टा आलर काला 10-10, 20-20 आलर काला तेंगो, एन्ने एन्ने बगर दादा बगर बालियर, नम्है समाज, नम्है धरती, नम्है एकासे मनो, और हम लोग की बछरा लगी, एड़पा पल्ली होरमी, किसान कालो तो बाजार नू हाट नू कालो, हाँ रे, कितने दाम रे, कितने दे रे? अरे, अरे हम भी इंसान हैं, मेरा भी राइट है, संविधान हमको भी राइट दिया है, पार्टी सोसाइटी के अंदर। तो ये चीजें कैसा हो? नमागे होरमी चिच्चका रई, अधिकार होरमी ची। कार्तिक बाबस अखिल भारतीय सरना, अन्ने आदिवासी, अन्ने कमचर, और झंडा गही बारे नू लोग अलग-अलग तरीके से परिभाषित नना, हो सके आरगे नॉलेज मल्ला, पक्का भी मल्ला, से ले बअदन, जो माइट इज राइट बालियर का मला, जिसका लाठी उसकी माइट बालियर मला, आद अक्कुन खतम मंजा केरा। अइय्या नीम अमा, अन्ने मना, और जो समाज बअदन नाम ग्रसित रअदत, समाज नू आ ग्रसित ती बाहरी उठा, निंग्है नीन उपाय के, और नम्है जो पहचान रई, आलर बअनर कि पहचान नामे ती मनी। एन बअदन पहचान आलर गही उर्मिन ती आगे आलस गही चेहरा ती मनी। अगर एन बल्ला तली बग्गे आलर उनका रअदन, ई मइया बगर एंगन बल्लनर, एकसन एन खटकन कलकत्ता नू, बोले बोलते दादा से तू इनका से, इनका तो नामे तो बल्लनर, इनका चेहरा तो अखनर। से ले, सबसे पहला आइडेंटिटी है उसका फेस कट, और ये फेस कट हमको आदिवासियत का पहचान देता है। हमको गर्व होना चाहिए, हमको प्राउड फील होना चाहिए। हम आप सभी को आह्वान करते हैं कि हमारी इस संस्कृति पर, हमारी इस वेशभूषा पर, हमारी इस शकल पर सबको प्राउड होना चाहिए, हमको छुपाना नहीं चाहिए। एन्ने होरमर ती आह्वान नंदन और खासकर युवा बगर, जेतना युवा बगर नंदन और इन्ना चैलेंज नंदन कि बरा भाई, आरन सिखा आगे बरचका रअनर आरिन और आयो बगारिन, होरमारिन एन बअदन कि ओंद जुट मना और पढ़ा लिखा। पढ़ा लिखा जो ताकत रई, आद एका दुनिया नू मल्ला ताकत, एका जड़ी बूटी नू ताकत मल्ला, एन्दरा नू मल्ला। से ले एम आदिवासी सहयोग समिति नू अखिल भारत तरतु, एका बाबू बगर, एका मइया बगर पढ़ा लिखा ननर, आर कोहा नौकरी नना पोल्लर, छोटी छोटी नौकरी ननर, कोई बात मल्ला, छोटी छोटी नौकरी नू आगे नना लेकिन कोशिश नना, से ले एम नंजकम, बाबू बगर गे, मइया बगर गे, जे पोल्लनर पैसा खर्च नना, आर गे मात्र 300 रुपया नू कोचिंग नना गे ओन्टा संस्था कुल्लका रअदम, कोचिंग सेंटर कुल्लका रअदम, अइय्या 300 रुपया नू कोचिंग चिओम और नम्है क्षेत्र ता खद्द खर्रर, जो 50,000, 60,000 चिआ पोल्लनर, आर गे एम कोचिंग सेंटर कुल्ला लगदम। होता है आदिवासी सहयोग समिति अखिल भारत तरतु और एम होरमा नाम कंट्रीब्यूट नंदम, हर महीना, हर महीना कंट्रीब्यूट नंदम और आ पैसा ने समाज के काम नंदम। जैसे अक्कुन एम तिंगकम थोड़ी देर पहले कि इसन चीज प्रोग्राम चला लगी, ई प्रोग्राम चलाबआ गे होरमर तैयार रओर कि एन्ने ननो, अन्ने ननो तो समाज का। अरे, लेकिन कालो ने है का? अरे, होरमा आलर बअनर बगर कि एन्ने मना चाही, अन्ने मना चाही। लेकिन होगा कैसे? उसका इम्प्लीमेंट होगा कैसे? ननो ने? बअनर कि ढेर बग्गे ओसगा रहचा, तो रोज बेरखा बरा लगिया, ओन्टा ओसगा रहचा। अन्ने अन्ने तो गुजरा काला लगिया ओसगा। तो ओसगा एक मीटिंग नंजा कि भाई, हम लोग का संरक्षण कैसे होगा? तो बालक की ये अंदर बाचा कि बिल्ली का गले में घंटी बांध दो, ताकि जब बिल्ली आएगा तो घंटी बजेगा, तो हम लोग जान जाएंगे, तो हम छुप जाएंगे। तो बाचा कि कौन बांधेगा बिल्ली का गले में घंटी? तो ने हूँ राजी मल मना। तो से लेखे नम्है आलर बोला, नाम सुनता तो उसका घंटी में गले बांधने के लिए कोई तैयार नहीं। अरे कोई बात नहीं भाई, हम मर जाएंगे, बलिदान दे देंगे समाज के लिए, लेकिन एक बार घंटी तो बांध दो, जिस दिन घंटी बांध देगा तो सारा दिन बच जाएगा ना। तो ये जो चीज रई मला, आदिम जे पैदा मनी, से ले एन बअदन कि नमन जो धरमे रई, खलाई रई, आद नमन 3-3 किलो पैदा ननी एड़पा नू, नाम कुछ नाम तो पैदा मनी लो, स्वस्थ रअदत, अस्पताल मा कादत, एकसन मा कादत, और बिल्कुल स्वस्थ रअदत, लेकिन नाम जैसे नाम परदत, जवान मनदत, तो सामाजिक रूप ती नाम बीमार मनदत।